Liuz nor, nduov, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic, nduov, mbuo oix taan Tin-Hungh nyei waac bun mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux. O yie mbuo cien oix longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ceix fuqv nyei Ziouv. Ziouc goux yie mbuo jauv mienh yaac oix bun meih Ziouv nyei waac, dongh meih Ziouv Tin-Hungh bun yie mbenc daaih taan bun jiu-baang doic muangx. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv bun Singx Lingh dorh jauv gorngv nyei mienh, gorngv zuqc meih Ziouv nyei eix, muangx nyei mienh muangx bieqc hnyouv. Laengz zingh oc. Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh jauv ih hnoi. Dengv Yesu mbuox daux gaux, aamen. Se ih hnoi nor, buatc sieqv dorn ziouc maaih zorng duqv nzueic nyei. Yie hnamv daaih se, mbuo maaih angx faaux ga'lorqc daaih ndiev, daaih yie haic. Ok. Daaih ndiev ninh gorngv laengz zeix nyei nor, hnamv daaih naaiv nor, corc zeiz oc. Mbuo se mbuo zorng mienh yaac angx duqv nyei oc, mv zorng yaac angx duqv nyei. Aeqv, yie mv haiz ninh mbuo gorngv m'jangc dorn nor, kungx gorngv m'sieqv dorn hnangv nor, mbuo m'jangc dorn nor tov leih go deix. Liuz nor, m'sieqv dorn angx duqv nyei. Liuz se hnangv haaix yaac baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic nyei. Ih hnoi nyei nzung yaac longx nyei, bun mbuo kuinx nzung yaac kuinx mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo nyei maengc. Liuz nor mbuo jangx jienv laanh mbuox laanh, mbuo naaiv, hnangv yie hiam jiex daaih mbuo diuv deix, buoz-horc nyei jauv mbuo mv deix hnangv loz aqv. Nyanc zinh hnaangx yaac mbuo nyei, tov mbuox oc, tov tengx jienv mbuox haaix dauh nduov daaih siang nyei mienh mv gaengh duqv nyanc zorqv jiex zinh hnaangx nor, yie bieqc ndau nor mbuo tov tengx jienv mbuox, mbuo ganh zorqv mbuo nyei buonc. Se hnangv nor, maaih cingx youz mbuo ndiev go nyei oc, yaac caux jienv daaih nduov, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ndau fatv nyei yietc zungv gorngv taux ih hnoi Tin-Hungh nyei waac, gorngv taux bun mbuo mienh muoz-doic bieqc hnyouv nyei, bungx hnyouv Tin-Hungh, yaac bieqc hnyouv taux hnangv jaa, yie haiz baeqv nyaanh gorngv taux, mbuo nyei biauv maiv zeiz yiem sai-ziouc baengh. Mv baac Ziouv Yesu gorngv norm waac-beiv bun mbuo hiuv duqv taux gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen gomv i norm mbuo nyei sienx fim nyei biauv. Gomv i norm mbuo nyei sienx fim nyei biauv liuz nor, mbuo mangc gaax hnangv haaix nor gomv. Liuz nor, liuz nor da'yietv norm oc, mbuo buatc, mbuo gorngv da'yietv norm ndaangc. Mbuo buatc da'yietv norm nduov, gomv taux sienx fim nyei biauv naaiv, mv buatc cuotv deix outline se baeqv nduov. O, ok. Ok, hnangv nor. Ok. Mbuo buatc sienx fim nyei biauv. Maaih i norm, mbuo gomv sienx fim nyei biauv mangc gaax mbuo dongh haaix norm, mbuo gomv nyei dongh haaix norm nyungc mienh muoz-doic. Liuz nor, mbuo mangc yiem Ging-Sou Lugaa Sou, yiem Lugaa Sou yiem da'6 zaang 46 yiemc mingh taux 48 yiemc. Mv baac dangh mbuo se aengx mangc jienv mingh, se gorngv taux dongh deix sienx fim nyei jauv naaiv, jienv haic nyei bun taux mbuo dauh dauh mienh dauh dauh hnamv mangc gaax oc. Mbuo nyei sienx fim maaih ndortv zuqc haaix norm biauv fai mbuo nyei biauv cenx zuqc haaix norm sienx fim nyei biauv. Maaih deix ziangh hoc nor, yie gorngv, o, yie nyei nor, dongh wuov yiem la'bieiv-baengh nor, yie nor mv benx naaiv nyungc. Mv baac mbuo gorngv gaengh duqv mienh muoz-doic, zuov taux ndortv taux mbuo nyei maengc wuov hnoi zuqc mbuo diev duqv jiex mingh nor, mbuo cingx daaih gorngv duqv gorngv, o, nyei, dongh wuov yiem mbuo la'bieiv-baengh wuov norm, mbuo wuonv haic wuov norm wuov nyungc. Liuz hnangv haaix yaac baac, liuz nor ih hnoi mbuo gorngv deix i norm biauv, sienx fim nyei biauv da'yietv norm, mbuo gorngv oc, ninh gorngv da'yietv norm se gorngv yiem sienx fim nyei biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Liuz nor, yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic mbuo mangc Lugaa Sou mienh muoz-doic. La'bieiv-baengh naaiv se benx wuonv nyei oc, gorn-ndoqv longx nyei. Nduov, gorn-ndoqv nyungc. Hnangv ginv waac yie jangx zuqc naaiv benx da'nyeic nzunc, zunh norm Ging-Sou benx da'nyeic nzunc, gorngv foundation, พื้นฐาน. Liuz haaix zanc nor, mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv, mbuo nyei biauv yaac wuonv. Se gorngv mbuo gorn-ndoqv wuonv, mbuo nyei biauv yaac maiv wuonv. Hnangv nor mbuo mangc gaax Ziouv Yesu dorh mv deix, nduov, waac-beiv daaih gorngv nor, mbuo mangc gaax mbuo dongh haaix norm biauv yiem 46, da'48, da'6 zaang. Liuz, meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah, Ziouv, yaac maiv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux? Haaix dauh daaih lorz yie aah, haiz yie nyei waac yaac ei jienv zoux, yie oix bun meih mbuo hiuv duqv wuov dauh hnangv haaix nor. 47 yiemc ninh gorngv, ninh se hnangv laanh mienh gomv biauv wetv duqv ndo, bangc la'bieiv-baengh gu'nguaaic, ceix jiez wuov norm, ninh gorngv, wuom yiemx, wuom guaatv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc ceix duqv wuonv nyei. Mienh muoz-doic, naaiv benx jienv haic bun mbuo mv deix i joux waac. Mbuo gomv sienx fim nyei biauv, mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh, meih ganh gomv norm, yie ganh gomv norm, mbuo i hmuangv mv fih hnangv oc, mienh muoz-doic. Mbuo i hmuangv mv baac mv fih hnangv. Maaih deix mbuo auv ganh gomv auv nyei sienx fim nyei biauv, nqox ganh gomv nqox nyei sienx fim nyei biauv, maiv fih hnangv. Mangc gaax, taux mbuo buangh nyei ziangh hoc aeqv, wuonv ndongc haaix aeqv, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv ndongc wuov. Wuonv nyei jauv ninh gorngv yiem naaiv ninh gorngv taux wuonv haic nyei orqc. Ninh gorngv, 48 naaic nor mbuo buatc mv joux waac jienv nyei nor, ninh gorngv taux, ninh gorngv ceix duqv wuonv, ninh gorngv wuom yiemx wuom guaatv biauv yaac maiv mbaang, ninh gorngv weic zuqc ceix duqv longx. Mbuo yiem naaiv baamh gen mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv yiem naaiv baamh gen mbuo hnangv gomv biauv, yiem haaix norm dorngx fai gomv norm biauv nyungc, mouz hnoi maaih mv deix wuom, maaih mv deix loc daaih guaatv mbuo, daaih hoic mbuo, zoux bun mbuo maaih ziex nyungc la'nyauv, zoux bun mbuo koux, zoux bun mbuo ndortv sienx fim gorngv duqv mengh nyei se hnangv nor, zoux bun mbuo la'nyauv taux mbuo nyei sienx fim, zoux taux bun mbuo haih ndortv nyei. Mv baac mbuo gomv yiem haaix norm dorngx, se gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv naaic maiv ndortv, mienh muoz-doic, foundation wuonv naaic meih maiv mbaang nyungc hnangv nor jienv nyei. Ninh gorngv taux haaix dauh heuc Yesu zoux Ziouv, wuov dauh oix zuqc maaih sienx fim hnangv Yesu nor. Ninh gorngv taux yiem mv joux waac, ninh gorngv mbuo zuqc maaih sienx fim hnangv Yesu nor wuonv nyungc. Mbuo buatc Ziouv Yesu naaiv sienx fim, mbuo gorngv taux Ziouv Yesu, mv baac Ziouv Yesu se weic zuqc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn fai Tin-Hungh. Mbuo mangc Mose mbuo, Apc^laa^ham mbuo, mbuo buatc maaih ziex dauh, dongh mv deix mienh, I^saa^yaa mbuo maaih ziex dauh naaiv. Mbuo buatc Ndaa^ni^eel mbuo, dongh mv deix sienx fim naaiv, mbuo hoqc duqv nyei, mbuo hoqc daaih an jienv mbuo nyei maengc tengx mbuo. Ninh gorngv, Yesu mienh sienx oix zuqc sienx duqv ndo caux wuonv nyei jauv. Mbuo Yesu mienh sienx naaiv, sienx fim naaiv, mbuo haih wuonv, mbuo zuqc sienx ndo, zuqc hnamv taux dorngx, zuqc sienx taux wuonv nyei jauv naaiv nyungc. Maaih norm hnoi mbuo mouz dauh mienh sienx Yesu naaiv, maiv zeiz hnangv nor houv mbuo, mv baac mbuo gamh nziex maaih norm hnoi daaih buangh zuqc mbuo nyei maengc nyungc. Dongh norm hnoi aqv, mbuo nzauh aqv, wuonv fai maiv wuonv. Liuz nor mbuo mbenc ziangx, mbuo nyei sienx fim mbuo hnamv ziangx, mbungh ziangx. Liuz taux wuov norm hnoi nor mbuo souv duqv wuonv nor mbuo benx mbuo wuonv mi'aqv, mienh muoz-doic. Ih zanc mbuo maiv gorngv oc, mienh muoz-doic. Ih zanc gorngv gaengh duqv, mbuo gorngv, Ov, yie nor dongh wuonv haic, mv baac hnangv Ko^lin^to Sou gorngv nor, taux wuov seix nyei hnyouv norm ziangh hoc nzengc haih ndorpc. Ninh gorngv, Yesu mienh aah, maaih ziangh hoc buangh nyei jauv hnangv loc guaatv taux mbuo nyei biauv nor. Ov, mbuo mienh muoz-doic, mbuo Yesu mienh maaih deix ziangh hoc mbuo kungx camv, Ov, Yesu mienh naaiv, yie zuqc buangh haaix nyungc? Weic zuqc mbuo maaih Yesu, weic zuqc Yesu i kaux duqv wuonv nyei nor, mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv za'gengh zien-zien hnangv nor nyungc, mv deix Ging-Sou mv baac mv zuqc cuotv mv deix Ging-Sou daaih njaaux mbuo, oix zuqc souv wuonv, oix zuqc mbungh, oix zuqc mbenc aqv. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mv norm baamh gen naaiv, orqv haic nyei baamh gen naaiv, maaih ziex nyungc la'nyauv taux mbuo. Maiv gunv meih sienx wuonv, meih haiz sienx duqv henv, meih haiz sienx duqv longx nyei, mv baac maaih nyei oc. Aeqv, jienv jiex dongh meih buangh nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc, bun cing meih wuonv hnangv fai maiv wuonv hnangv. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo gaengh hiuv, mienh muoz-doic, ninh gorngv, se gorngv mbuo nyei sienx fim longx, longc Yesu zoux gorn-ndoqv nor, maiv mbaang, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo nyei sienx fim longc Ziouv Yesu zoux gorn-ndoqv mv baac, weic zuqc Ziouv Yesu benx gorn-ndoqv nyei la'bieiv, wuonv haic nor la'bieiv, mv baac mienh muoz-doic, gunv maaih haaix nyungc daaih mbuo yaac mv baac, mbuo yaac haih wuonv nyei. Liuz mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou haih porv mengh mbuox mbuo, maiv haih gorngv ndongc haaix muonc, mv baac mbuo mienh muoz-doic bieqc hnyouv nyei taux gorngv mbuo nyei sienx fim ndongc haaix nyei wuonv, ndongc haaix nyei longx, mbuo maaih gorn-ndoqv ndongc haaix nyei, zorqv Yesu daaih kaux duqv ndongc haaix wuonv. Mbuo mangc Da'yietv Ko^lin^to Sou, mienh muoz-doic, mbuo buatc Da'yietv Ko^lin^to Sou da'faam zaang. Liuz nor mbuo buatc da'faam zaang ninh hnangv haaix nor gorngv taux, ninh gorngv, haih liepc duqv wuonv nyei gorn-ndoqv se bangc Yesu caux gong-zoh mbuo nyei waac ceix jiez daaih cingx daaih haih wuonv hnangv, mienh muoz-doic. Mbuo duqv bangc taux mbuo ganh oc. Mbuo duqv bangc taux mbuo ganh gorngv yie wuonv nyei. Mbuo duqv bangc Ging-Sou nyei waac, dongh Ziouv Yesu caux gong-zoh liepc daaih njaaux taux mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo bangc mv deix waac cingx daaih haih wuonv, mienh muoz-doic. Mbuo mangc yiem naaiv ziepc yiemc, da'faam zaang Da'yietv Ko^lin^to Sou, yiem naaiv mangc gaax dongh deix Ging-Sou hnangv nor mbuox mengh mbuo. Ninh gorngv, ei Tin-Hungh ceix bun yie nyei en, yie zoux maaih buoz-dauh nyei gomv biauv zaangc, liepc ziangx gorn-ndoqv. Aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv, wuov ceix jiez mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix. Orv, mbuo mienh muoz doic, mbuo nyei sienx fim naaiv mbuo zuqc samx mangc gaax hnangv haaix nor ceix. Gorngv duqv zanc mienh muoz doic, mbuo nyei sienx fim mau haaix nyungc, mbuo nyei sienx fim mau haaix nyungc, mbuo zuqc mbenc wuov nyungc liuc leiz. Mbuo zuqc mbungh wuov nyungc. Dongh mbuo mau nyungc haih hoic zuqc mbuo. Maaih deix mbuo dieh nyungc naaic haih hoic zuqc dieh dauh, mv baac hoic mv zuqc mbuo. Mv baac maaih deix wuov, hoic mv zuqc wuov dauh, mv baac hoic zuqc mbuo. Dongh wuov nyungc naaiv mbuo zuqc mangc gaax mbuo hnangv haaix nor ceix faaux. Ninh gorngv zuqc, Baulo ninh gorngv joux waac, ninh gorngv, Tin-Hungh jiu bun yie nyei buoz-dauh yie gomv ziangx norm biauv nyei nyungc zeiv an jienv naaiv bun meih mbuo zuotc jienv hnangv nor gomv jienv mingh. Orv, mbuo mienh muoz doic, norm dorngx naaiv jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh daaih hnamv. Maaih deix mbuo mv bangc Yesu taux gong-zoh mbuo liepc ziangx nyei gorn-ndoqv, mbuo ganh ceix norm Ziouv Yesu nyei gorn-ndoqv dongh haaix nyungc? Giduc. Giduc Yesu benx mbuo nyei gorn-ndoqv aqv, mienh muoz doic aac. Hnangv nor maaih deix mbuo ganh liepc norm gorn-ndoqv, yie liepc norm mbuo hiuv duqv Lutherans nyei fai? Tov zuiz. Lutherans, Lutherans ganh benx gorn-ndoqv. Tov zuiz oc. Aengx Catholic, Catholic benx gorn-ndoqv. Catholic ceix ei ninh mbuo nyei gorn-ndoqv ceix faaux. Lutherans ceix ei Lutherans nyei gorn-ndoqv ceix faaux. Mv zeiz bangc Yesu, mv zeiz bangc Yesu ceix faaux. Mbuo ni mienh muoz doic, mbuo bangc Yesu zoux mbuo nyei gorn-ndoqv ceix faaux, dongh Baulo gorngv taux, dongh hnangv nor ninh gorngv taux. Ninh gorngv, ei Tin-Hungh ceix bun yie nyei en, yie zoux maaih buoz-dauh nyei gomv biauv zaangc liepc ziangx gorn-ndoqv. Aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix faaux. Ganh dauh haaix dauh? Baulo mbuo benx gong-zoh. Bide mbuo, Yo^han mbuo, ziex dauh Ziouv Yesu liepc ziangx daaih benx gong-zoh. Ninh mbuo gong-zoh liepc ziangx gorn-ndoqv, wuonv nyei gorn-ndoqv. Aeqv, yangh naaic daaih aeqv, dongh deix gong-zoh mbuo, Baulo mbuo nzuonx seix nzengc mi'aqv. Nzuonx seix mingh nyei ziangh hoc, aeqv, nqa'haav daaih nyei ziangh hoc, jiu-baang ceix faaux. Jiu-baang ceix faaux, mbuo ceix nyei haaix dauh benx mbuo nyei gorn-ndoqv? Norm dorngx jienv nyei bun mbuo dorh daaih hnamv, bun mbuo dorh daaih corng, dorh daaih doqc, dorh daaih mangc. Se gorngv mienh gorngv nor, mbuo haiz aqc duqv sienx nyei. Mienh gorngv mbuo aqc duqv mengh baeqc. Mv baac mbuo ganh oix zuqc dorh daaih dorh miev Ging-Sou daaih longx-longx corng mangc gaax. O, yie mbuo norm jiu-baang nyei gorn-ndoqv, yie mbuo bangc haaix dauh? Bangc baamh mienh fai? Bangc Yesu fai? Bangc gong-zoh mbuo liepc ziangx norm ceix faaux fai? Yie mbuo ganh, yie mbuo nyei ganh norm fai? Fai yie mbuo bangc haaix dauh fai? Benx yie mbuo nyei gorn-ndoqv, mv nyungc gorn-ndoqv nor wuonv nyei fai maiv wuonv, mienh muoz doic? Mbuo zuqc daaih hnamv ninh gorngv, Baulo haiz ninh gorngv, haiz wuonv nyei jauv oc, oix zuqc bangc kaux, haih wuonv naaiv jauv zuqc bangc kaux Yesu caux gong-zoh mbuo nyei waac. Liuz mbuo buatc da'nyeic joux waac ninh gorngv, Yesu mienh nyei sienx fim maiv zeiz mingh muangx baamh mienh gorngv nyei gorn-ndoqv fai jauv. Baulo gorngv, Yie mingh meih mbuo naaic liepc ziangx gorn-ndoqv bun meih mbuo gan jienv yangh. Baulo ninh gorngv, Yie mingh mbuox lo, Ko^lin^to naaic jiu-baang naaic, yie liepc ziangx. Yie liepc maiv zeiz liepc Baulo nyei oc. Baulo gorngv, Yie liepc maiv zeiz liepc nyei. Yie liepc se yie liepc Ziouv Yesu Giduc nyei gorn-ndoqv daaih yie zoux ziangx nyungc zeiv bun meih mbuo ei jienv naaiv mingh duqv. Ninh gorngv, Meih mbuo Ko^lin^to nyei jiu-baang, meih mbuo ei jienv naaiv mingh aqv, zoux duqv zuqc aqv. Aeqv, meih mbuo nyei gorn-ndoqv yaac wuonv aqv. Ninh gorngv, Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ganh liepc norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm hnangv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc ih zanc maaih camv nyungc, maaih camv norm gorn-ndoqv nyei mienh muoz-doic, foundation camv haic. Liuz ninh gorngv cuotv liuz Yesu, ninh gorngv caux yietc zungv gong-zoh mbuo liepc ziangx wuonv nyei gorn-ndoqv mbuo ganh jienv naaic mingh juov. Mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo buatc dongh da'jiex zoux aac, bun mbuo mengh baeqc taux gorn-ndoqv nyei jauv caux wuonv nyei sic, mbuo gomv nyei biauv hnangv nor gomv. Mbuo ganh gomv mbuo nyei fai gomv mbuo baamh mienh nyei leiz-baaix dorngh fai? Mbuo ganh ceix mbuo nyei gorn-ndoqv fai? Nyei gorn-ndoqv nor, yie nyei gorn-ndoqv, yie nyei leiz-baaix dorngh gorn-ndoqv yie heuc haaix nyungc? Heuc yunh ciang fai? Heuc fu'mengh fai? Heuc yunh jien fai? Gatv luangh fai? Dauh fai? Orv, maaih ziex dauh mbuo buatc, mbuo hiuv duqv maaih Peter Church nyei. Mbuo buatc maaih Peter Church nyei oc. Peter Church nyei, Peter zoux gorn-ndoqv. Maiv zeiz hnangv naaic, Bide maiv zeiz gorn-ndoqv. Bide benx gong-zoh, Ziouv Yesu nyei gong-zoh hnangv, ninh maiv benx gorn-ndoqv. Bide mbuo liepc Ziouv Yesu nyei gorn-ndoqv, mbuo jangx duqv nyei fai? Lomaa Sou 16 zaang 16 yiemc, Ziouv Yesu mbuox Bide gorngv, Meih ceix yie nyei jiu-baang benx yie nyei gorn-ndoqv. Mv baac mbuo yangh naaic jiex daaih nqa'haav, baamh mienh ceix gorn-ndoqv nyei jauv ceix Bide nyei. Naaiv maaih horpc mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix oix jienv nyei, bun taux mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor mbuo mangc. Mbuo mienh muoz-doic mbuo aengx mangc yiem E^fe^so Sou, mangc gaax E^fe^so Sou mbuo buatc da'nyeic zaang, da'nyeic zaang oc, 20 yiemc. 20 yiemc mingh taux 21 yiemc, ninh gorngv taux yiem yiemc Ging-Sou, mienh muoz-doic, mbuo buatc Ziouv Yesu oix bun mbuo hiuv, Baulo fiev fienx bun E^fe^so nyei jiu-baang, ninh gorngv, Tin-Hungh bun meih mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih Giduc Yesu ganh oix, ninh gorngv hnangv nor, zoux biauv, biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daaux jienv yaac ceix jiez daaih benx Ziouv nyei singx dinc. Ov, laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Yie haiz nor liuz, jiem ninh gorngv taux ninh nyei m'jangc dorn oc, ih zanc ninh maaih hnyouv nyei, caux jienv liuz juangc jienv Tin-Hungh sienx. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh nyei, weic zuqc haaix nor? Hnangv haaix nor ninh haih hnamv duqv norm dorngx mengh baeqc? Maaih liuz, maaih liuz jiem, ninh haih gorngv, ninh haih puix, ninh haih mbuox, haih porv. Cingx daaih haih mengh baeqc, mienh muoz-doic, ih zanc ninh maiv zeiz dongh loz oc, ih zanc ninh ganh nyungc taux mbuo benx daaih Yesu nyei gorn-ndoqv. Mbuo buatc jienv nyei, ninh gorngv maaih liuz jiem nor, ninh daaih dongh loz nyungc, mienh muoz-doic. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh, yie daaih buatc liuz mbuo yaac jangx taux mv deix jauv. Yiem yie nyei maengc dorh ziex Tin-Hungh nyei, mienh muoz-doic, naaiv jienv taux bun mbuo mouz dauh. Maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv, Ov, yie mbuo ciev dorn naaiv, yie mbuo maiv eix leiz lorqc. O, mbuo mienh muoz-doic jienv haic, mbuo ciev dorn nyei maengc, mbuo jangx zuqc yietc i buo hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, maaih dauh janx-laauv muangx da'naaiv gorx-youz, daaih janx muangx lauh haic aqv, daaih janx muangx, zinh ndaangc ninh nyei m'jangc dorn yiem ganh nyungc guanh. Ninh gorngv mbuox ninh wuov dauh m'jangc dorn, Se gorngv meih taux yie dorng jaa nyungc, meih caux yie daaih juangc sienx fim nor, yie caux meih dorng jaa duqv nyei, mv benx haaix nyungc. Se gorngv meih maiv taux yie juangc norm sienx fim, yie maiv haih maaih leiz caux meih dorng jaa. Dauh sieqv dorn gorngv, oix dauh jangc dorn gorngv, mv benx haaix nyungc. Sienx fim nyei jauv yie daaih caux meih juangc norm sienx fim duqv nyei. Yangh naaic daaih ninh mbuo i hmuangv, zorqv Yesu Giduc benx ninh mbuo nyei gorn-ndoqv. Yangh naaic daaih ninh mbuo benx Ziouv Yesu liepc jangx nyei gorn-ndoqv, ninh mbuo ceix jiez daaih. Dongh wuov zanc da'naaiv yietc i buo hnyangx, da'naaiv wuov dauh, mv deix i hmuangv zungv caux jienv daaih koi norm hlo nyei, yangh zuqc mbuo naaiv maaih mienh camv nyei buangv leiz-baaix dorngh mingh. Mbuo buatc hnangv nor jienv nyei naaiv, mbuo m'jangc m'sieqv dorn naaiv, mbuo haih dorh duqv m'sieqv m'jangc dorn mengh baeqc se sieqv dorn benx longx haic. Mv norm deic-bung mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo norm deic-bung nyei m'sieqv dorn naaiv jienv haic, dorh m'jangc dorn haih dorh duqv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei, se mbuo sieqv dorn jienv nyei mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic ninh gorngv Tin-Hungh oix mbuo ceix nyei gorn-ndoqv se yiem Ging-Sou caux douc waac mienh ceix jiez nyei gorn-ndoqv. Hnangv nor hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih oc, Yesu mienh oix zuqc longc Yesu Giduc zoux domh la'bieiv nyei ndiouh ceix faaux daaih. Mbuo zuqc zorqv Ziouv Yesu daaih benx mbuo nyei ndiouh, benx mbuo nyei norm domh ndiouh ceix faaux daaih. Yesu mienh haih benx duqv wuonv nyei biauv, oix zuqc Yesu nyei gorn-ndoqv wuonv. Mbuo sienx Yesu gorn-ndoqv wuonv aqv, wuonv aqv, mienh muoz-doic. Se gorngv maiv wuonv, mbuo daaih liuz maiv haih wuonv, mbuo zuqc bangc kaux Yesu. Mbuo baamh mienh naaiv tengx duqv mbuo wuonv. Mbuo buatc dongh deix benx da'yietv joux waac, da'nyeic joux waac, mbuo buatc da'nyeic dauh ceix sienx fim faaux nyei biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic. Hnangv jangx mbuo gorngv, jangx Ging-Sou, mbuo buatc sienx fim naaic ceix faaux yiem haaix? Mbuo buatc ninh yiem, mbuo mangc Matv^taai Sou mangc gaax, gorngv taux mbuo nyei sienx fim oc ceix faaux yiem haaix norm dorngx. Mbuo mangc da'cietv zaang Matv^taai Sou oc. Da'cietv zaang yiem 26 yiemc jiez gorn mingh mangc gaax dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo nyei sienx fim nyei. Ninh gorngv, maiv bangc Yesu ceix faaux nyei biauv fai gorn-ndoqv hnangv haaix. Liuz nor mbuo mangc mv yiemc Ging-Sou nor mbuo bieqc hnyouv taux dongh deix Ging-Sou nyei waac. Ninh gorngv, mv baac ninh gorngv, haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor, naaiv dauh gomv biauv nyei yiem sai-ziou gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaav, borngz domh nziaaux buonc, biauv hnangv nor, biauv ziouc, ninh gorngv ziouc mbaang lomh lomh nyei mbaang nzengc mi'aqv. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo haiz hnangv naaiv, naaiv benx Ziouv Yesu nyei waac. Ziouv Yesu ganh nyei waac-beiv, waac-beiv, waac-puix, waac-eix bun mbuo bieqc hnyouv hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei biauv naaiv, mbuo mv za'gengh bangc Ziouv Yesu longx-longx nyei ceix faaux benx gorn-ndoqv nyungc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv ih hnoi, ih hnoi nzeic, ih hnoi wuonv nyei, mv baac njang hnoi ni wuonv hnangv ih hnoi nyei fai? Ih yaac njang hnoi wuonv duqv nyei, mv baac nziex dieh norm hlaax nziex maiv wuonv ndongc norm hlaax. Dieh norm hlaax wuonv nyei, mv baac nziex dieh hnyangx maiv wuonv ndongc ih hnyangx nyungc. Mbuo ih hnyangx buangh nyei, mv zeiz oc, dieh hnyangx buangh nyei ganh nyungc. Dieh hnyangx buangh nyei mbuo gorngv, oc, naaiv OK lorqc, mv benx nyungc lorqc, mv baac nziex da'faam hnyangx mbuo buangh nyei aengx gauh ganh nyungc, gauh hniev bun mbuo fai? Mbuo zuqc jiex ndaangc ceix bun ninh wuonv mingh, gunv hniev fai hengx, mbuo tov Tin-Hungh tengx. Mbuo baamh mienh mau nyei, mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh mau haic, mbuo sienx Yesu jauv, mbuo zuqc jiex ndaangc ceix gorn-ndoqv wuonv ndaangc. Liuz mbuo gunv maaih haaix nyungc daaih, mbuo yaac bun mbuo haih diev duqv jiex, mbuo haih yiem duqv wuonv nyei oc. Mbuo mienh muoz-doic, dongh deix mbuo buatc dongh deix Ging-Sou naaiv haih bun mbuo mengh baeqc. Mbuo haih wuonv se weic bangc kaux mv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo hnangv nor souv duqv wuonv. Ninh gorngv taux yiem naaiv, ninh gorngv, haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux nor, hnangv gomv biauv yiem sai-ziou baengh nor. Ninh gorngv maiv muangx Yesu nyei waac nyei mienh oc, gomv biauv yiem sai-ziou baengh hnangv. Maaih deix ziangh hoc mbuo nor maiv bangc kaux ndongc haaix, maiv bangc kaux Ging-Sou ndongc haaix, maiv mingh bangc kaux haaix dauh. O, yiuc ciang baeqc zunh doz mienh. Yie mingh bangc kaux ninh. Mingh muangx ninh gorngv nyei waac, ninh zuqc yaac muangx, maiv zuqc yaac muangx nzengc, maiv duqv, mienh muoz-doic. Dongh nyungc mbaang nyei, mienh muoz-doic. Dongh nyungc da'faanh meih buangh zuqc haaix nyungc haih mbaang aqv. Liuz haaix hnoi mbuo buangh mbuo haih mbaang, mv baac mbuo maiv zeiz bangc haaix dauh mienh, mv baac mbuo bangc taux Ging-Sou benx mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo maiv mbaang, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo caux yiem duqv jiex oc, mbuo, ninh gorngv, yiem da'faam joux ninh gorngv, Yesu mienh, ninh gorngv haaix nyungc, maaih, ninh gorngv maaih nziaaux buonc, maaih loc guaatv sienx fim nyei biauv, zuqc mbaang wuov zanc. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mienh muoz-doic, mbuo caux nyei dongh deix jauv mbuo zinh ndaangc cunx, mbuo zinh ndaangc cunx, zinh ndaangc mbenc taux bun mbuo haih duqv hingh jiex mv deix jauv. Liuz nor mbuo mangc yiem Ko^lo^si Sou oc, mienh muoz-doic. Ko^lo^si Sou, mbuo mangc da'2 zaang, mbuo buatc naaiv nyei da'7 yiemc. Ninh hnangv nor gorngv taux dongh da'2 zaang da'7 yiemc Ging-Sou. Ninh gorngv taux yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac, ninh mbuox mbuo, ninh gorngv, oix zuqc yiem ninh nyei gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, cenx jiez daaih sienx duqv wuonv hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuo zuqc laengz bun mienh njaaux. Haih wuonv se mbuo zuqc laengz bun Ging-Sou njaaux, bun Ziouv Yesu nyei waac njaaux mbuo. Mbuo ziouc yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz cenx faaux daaih, mienh muoz-doic. Mbuo mv zeiz la'guaih sienx Yesu se yiem maah! Liuz hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo maiv zeiz bangc World Wing cenx faaux, tov zuiz, mbuo maiv zeiz bangc World Wing cenx faaux, mv baac mbuo bangc Ziouv Yesu cenx faaux. Liuz nor mbuo cingx daaih haih wuonv jiex daaih. Ninh yiem naaiv ninh gorngv, loc yaac maaih, nziaaux yaac maaih, mv baac mbuo wuonv nyei weic zuqc mbuo bangc kaux Ziouv Yesu. Ninh gorngv taux dongh deix mbuo haih wuonv se hnangv nor. Mv baac mbuo aengx mangc yiem Ging-Sou mangc gaax dongh yiemc sou, mbuo mangc 13 zaang Matv^taai Sou mangc gaax dongh yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo hiuv duqv taux Matv^taai Sou 13 zaang, mbuo mangc 21 yiemc dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo nor, yaac sienx maiv wuonv. Hnangv jangx ninh gorngv, mbuo nyei sienx fim zuqc maaih nzungh, mienh muoz-doic, maaih nzungh nyei. Mbuo zuangx ndiangx yaac maaih nzungh, mbuo zuangx ga'naaiv yaac maaih nzungh. Mbuo kuv lunx nyei ziangh hoc, mbuo dorh ndiangx daaih louc, weic ninh mv gaengh cuotv nzungh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc maaih ndiangx baqv jienv oc. Liuz ninh bangc naaic ndiangx, ninh cingx daaih haih henv. Liuz lauh deix ninh ganh njiec nzungh daaih, mbuo zorqv guangc ndiangx ninh mv baac ninh henv nyei. Mbuo sienx fim fih hnangv nyei. Kuv jiez gorn wuov zanc, ndiev maaih mienh aah, gorngv wangc longx nyei, maaih mienh yuoqc mbuo, maaih mienh ken mbuo, mienh mbuox mbuo, mv baac sienx lauh deix mienh, maaih deix mienh mv ken mbuo aqv. Mbuo ganh oix zuqc souv wuonv daaih, mbuo ganh haih longx daaih, mbuo ganh haih henv daaih. Weic haaix nyungc? Weic mbuo maaih nzungh. Mbuo maaih Yesu mienh nyei nzungh, maaih sienx fim nyei nzungh daaih, wuov hnoi mbuo ziouc haih sienx duqv wuonv. Yiem naaiv mbuo mangc gaax dongh yiemc Ging-Sou 21 yiemc. Liuz ninh gorngv, wuov zanc se gorngv maaih haaix dauh, wuov zanc se gorngv maaih haaix dauh mbuox meih mbuo, mangc maah! Giduc yiem naaiv. Giduc dorngc nyei oc. Doqc Ging-Sou sou, Maako sou, mbuo mangc Matv^taai Sou, zuqc doqc mienh, zuqc doqc mienh, zuqc mangc dorngc Ging-Sou nor, nyaiv dien nyei bangc mv haih zuqc doqc. Mbuo mangc gaax wuov yiem naaiv nyei 21 yiemc gaax ninh gorngv taux nyei jauv, mv baac se hnangv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh, laaix kuv fienx buangh zuqc sic fai zuqc mienh zoux doqc, ninh ziouc cuotv mi'aqv. Hnangv naaiv, hnangv naaiv. Se gorngv zuqc doqc mienh, zuqc doqc mienh doqc duqv zuqc Ging-Sou naaiv hnangv naaiv lorqc. Liuz mbuo buatc ninh gorngv taux nyei jauv, ninh gorngv, se gorngv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo nor, sienx maiv wuonv. Maaih haaix nyungc taux mbuo haih cuotv nyei, mienh muoz-doic? Mbuo mienh aqv, mbuo mienh nor maaih nyungc se bun mbuo haih hiuv duqv taux gorngv cuotv mingh nor oix zuqc lorz dieh nyungc gorn-ndoqv. Liuz nor mv baac se gorngv mbuo sienx wuonv yiem Yesu nyei nza'hmien, mbuo cuotv mingh liuz nor, mbuo mv maaih lamh dorngx kaux aqv, weic zuqc mbuo mv maaih ganh nyungc gorn-ndoqv aqv. Cuotv liuz Yesu hnangv, mbuo zuqc sienx wuonv yiem Yesu nyei nza'hmien, zorqv bangc kaux Yesu benx mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo cingx daaih sienx duqv wuonv. Ninh gorngv, mv baac se gorngv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh, laaix kuv fienx buangh zuqc sic fai zuqc mienh zoux doqc, ninh ziouc cuotv mi'aqv. Kuv buangh zuqc sic, buangh zuqc mienh gorngv doqc. O, mbuo mienh muoz-doic, maaih deix mbuo jiu-baang doic mv haih gorngv waac yaac maaih, maaih deix jiu-baang doic mv haih zoux sic yaac maaih. Mbuo haiz gorngv, o, nor jiu-baang naaic bieqc daaih mv maaih mienh gorngv haaix nyungc ndongc haaix longx bun yie, yie daaih yaac duqv, maiv daaih yaac duqv, mienh muoz-doic. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv taux gorngv meih yiem naaiv zuqc gorn-ndoqv nyei. Se gorngv meih ceix nyei jauv zuqc gorn-ndoqv, mienh gorngv haaix nyungc fai, meih ganh haih la'kuqv duqv njiec nyei, mienh muoz-doic. Weic zuqc mbuo bangc Yesu nyei gorn-ndoqv ceix daaih, mbuo haih la'kuqv duqv njiec nyei, mienh muoz-doic. Mbuo buatc dongh deix Ging-Sou jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic maah, buo joux nzutv nor nyei waac bun taux mbuo dorh mingh zaangh an jienv mbuo nyei sienx fim mangc gaax mbuo gomv nyei sienx fim nyei biauv hnangv haaix nor. Ninh gorngv, sienx fim nyei biauv oix zuqc ceix faaux yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mbuo nyei sienx fim, mbuo zuqc sienx, ceix wuonv nyei yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Da'nyeic joux ninh gorngv sienx fim nyei biauv haih liepc duqv wuonv oix zuqc bangc kaux Ging-Sou benx gorn-ndoqv. Mbuo bangc kaux Ziouv Yesu Ging-Sou benx gorn-ndoqv, mbuo cingx daaih haih liepc duqv wuonv. Da'faam joux ninh gorngv sienx fim nyei jauv haih wuonv oix zuqc njiec nzungh yiem Yesu nyei nza'hmien. O, dorh zieqc Tin-Hungh, mbuo zuqc njiec nzungh yiem Yesu nyei nza'hmien. Mv nyungc gorn-ndoqv mbuo cingx haih wuonv, mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo nyei sienx fim nyei biauv taux gorn-ndoqv mv zeiz la'guaih yiem, la'guaih ziangh mbuo mbenc jienv. Zipv mbuo mbenc jienv wuov buangh taux zaaic zingh nyei jauv, mbuo mbenc ziangh buangh taux la'nyauv nyei sic. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Dieh norm aa tit mbuo doix buangh jiex, laengz zingh oc.